Vondoag well ekj räden von Selbstliebe, Selbstleew un du best daut wieet. Wan eena waut Goodet deit fa aundre Menschen, dan hieet eena välmol dän Utdruck: "Ekj feel mie daut nich wieet", ooda "Ekj sie et nich wieet." Un Menschen wellen maunchmol nich mol een Jeschenkj aunnämen, wan see sikj daut nich wieet feelen. Un wie motten de Selbstleew haben, daut wie ons daut wieet feelen. Woo väl wieet best du? Wan ekj een Hus jebut hab, mie haft daut, mau sajen, 100.000 Dolla jekost. Un ekj won doa bennen un ekj frei mie von mien Hus un mie jeit et scheen. Un plant waut Beem un waut Bloomen un waut emma ekj doo, om daut mie daut soo scheen gonen doa bennen un soo waut. Woo väl wieet es mien Hus? 10 Joa wieda, wan mau eemol well ekj veleicht wajchtrakjen ooda waut, un dan, woo väl wieet es mien Hus dan? Na, ekj hab doa 10 Joa bennen jewont, daut haft mie 100.000 Dolla jekost. Na, wudd et veleicht 80.000 wieet sennen, nich soo? Soo wudd ekj denkjen. Oba wan dan mau eemol wäa kjemt, un dee haft hia gaunz dicht bie eene Oabeit jefungen, dee jlikjt de School, wua ekj dicht bie wonen doo, well siene Kjinja doa han schekjen. Un dee kjemt un fruach mie mau eemol: "West dien Hus nich vekjeepen?" Ekj saj: "Jo, ekj hab aun jedocht, ekj well wajchtrakjen." Un dan fruach ekj am: "Woo väl jefst du mie?" Wan hee mie dan sajcht: "Soo, daut es een schmocket Hus, ekj jlikj daut, waut ekj see, es dicht bie, ekj hab hia dicht bie eene Oabeit jefungen, ekj well die 500.000 Dolla jäwen." Woo väl wieet es mien Hus dan? Mie haft et mau 100 jekost. Ekj hab 10 Joa bennen jewont, daut es weinja wieet jeworden. Oba de Beem, waut ekj jeplaunt hab un aules, daut moakt daut mea wieet. Daut janem daut krakjt hia aun een Hus fält, daut moakt daut mea wieet. Un hee sajcht, hee woat mie 500.000 Dolla jäwen. Wan dan een aundra Frint kjemt un sajcht: "Die haft daut Hus mau 100 jekost, du hast doa 10 Joa bennen jewont, ekj well die daut aufkjeepen fa 80." Wudd ekj daut vekjeepen fa daut? Nä, ekj wudd nich, wan ekj kunn daut fa 500 vekjeepen. Mien Hus es nu 500.000 wieet, wan doa wäa wellich es daut to tolen. Waut emma wie wellich sent, wan ekj well een Pickup vekjeepen, waut Menschen wellich sent, doafäa to tolen, daut es een Dinkj, waut mie daut jekost haft. Waut Menschen wellich sent, doafäa to tolen, daut es, waut dee wieet es. Wan, mau sajen, mien Voda mie haud een Pickup gaunz omsonst jejäft. Woo väl wieet es de Pickup? Well, daut es doano, waut Menschen wudden wellich sennen, fa dän to tolen. Waut Menschen wellich sent, fa dän to tolen, daut es, waut dee wieet es. Ekj kaun nich sajen, daut es nu 500.000 Dolla wieet. Wan ekj dän wudd toom Vekjeep saten un dän Pries aunschriewen fa 500.000 Dolla, dan wudd kjeena dän kjeepen, wan dee es nich daut wieet. Waut Menschen wellich sent to tolen fa een Dinkj, daut es daut wieet. Daut es, waut dee wieet es doaraun, nich soo? Un doa well ekj von räden, woo väl wieet best du? Un 1. Mose, doa rät et von, daut Gott Menschen jemoakt haft. Gott wia daut wieet, die to moaken. Gott feeld daut fa needich, die to moaken, soo aus du best. Auf du jleefst, daut du schmock best ooda nich, auf du jleefst, daut du waut wieet best ooda nich. Oba Gott, de Gott, waut de gaunze Welt jemoakt haft, aule Stiernkjes, de Sonn, de Mon, aules, waut hia bennen es, waut de gaunze Welt erschaufen haft, dee haft jefeelt daut needich, die to moaken. Un daut auleen saul die wiesen, daut saul mie wiesen, woo väl wieet ekj es. Daut dee groote Gott, waut daut aun nuscht fält, daut dee daut fa needich sach, die to moaken, daut dee daut fa needich sach, mie to moaken, daut es, waut ons dän Wieet jeft. Un dan wort hee aun, daut wie aus Menschen wieren Sinda, un dan wia am daut wieet. Gott wia daut wieet, selfst to stoawen. Jesus kjeem no dise Ieed fa miene Sinden. Soo väl wieet sie ekj bie Gott. Hee wudd daut jedonen haben, wan rein bloos ekj opp dise Ieed wia. Wan rein bloos du opp dise Ieed wieescht. Hee wia wellich to stoawen. Soo väl wieet wieescht du bie am. De Gott, waut de gaunze Kreatua jemoakt haft, dise Welt, aule Beem, aule Mäaje, aule Elefanten, Kraken, daut waut du seenen deist, daut es eene groote Kreatua, daut es dan waut Menschen nich no doonen kjennen. Un dee Gott, dee groota Gott, däm wia daut wieet, die to moaken, däm wia daut wieet, mie to moaken. Hee feeld daut fa needich, ons to moaken, daut hee wäm haud, wäm hee siene Leew opp utjeeten kunn. Soo väl wieet sent wie. Un wan wie dan daut mau eemol seenen, woo väl wieet wie bie Gott sent, daut jeft ons eene Leew to ons selfst. Wäajen, wie sent fälahafte Menschen, daut weet Gott goot. Oba wan wie daut doano wieet, fa ons to stoawen, daut wie sullen daut eewje Läwen haben. Nu bruck wie bloos wälen, auf wie daut eewje Läwen wellen haben. Fa jiede Sind, waut du jemols jedonen hast, fa jiede Sind, waut du noch doonen woascht en dien Läwen. Wan du lenja läwen woascht, dan woascht du sindjen. De Bibel, dee rät, sajcht, wan wie weeten Goodet to doonen un doonen daut nich, daut es Sind. Wan, en Hebräisch, wiels daut Wuat, waut doa von rät, von Sind, waut daut meenen deit, daut es, daut wie nich daut Ziel trafen. Ekj hab hia hinja mie een poa Schrootflinten. Wan ekj well waut scheeten, dan ziel ekj un dan drekj ekj dän auf, daut de Schoss doahan foat. Wan ekj hab wullt dree scheeten un ekj hab besied jezielt, dan hab ekj daut nich jetroffen. Ekj hab jeschoten, ekj hab jeprooft, oba ekj hab daut nich jetroffen. Un daut es, wua de Bibel en Hebräisch von Sind rät, dee rät doavon bloos nich daut Ziel trafen. Wan wie ons selfst nich kjennen goot sennen, wan de groota Gott, waut dise gaunze Welt jemoakt haft, dee haft fa needich jefungen haft, ons to moaken, daut hee wäm haud, wäm hee leewen kunn. Un dan, no daut needich funk, selfst sien eenen Doot entjäajen to gonen, bloos daut wie sullen kjennen jerat sennen, bloos daut wie sullen kjennen een scheenet Läwen haben hia opp de Ieed un dan noch mol met am toop em Himmel haben. Soone groote Leew haud hee ons. Daut es, waut ons wieet es. Werkjlich, jo, wie sajen, bie Gott sent wie mea wieet. Un bie Gott sie ekj mea wieet aus de rein gaunze Welt, aul daut Golt, aul daut Selwa, rein aules, waut hia en de Welt es. Doa wua wie kjennen Zollen oppdoonen. Wie weeten noch nich mol, woo väl Golt doa unja de Ieed aulewäajen es. Woo väl Eelj doa es. Daut woat sea, sea väl Billionen un Trillionen Dolla sennen. Oba Gott funk mie mea wieet aus de gaunze Welt, aus sikj selfst, waut de gaunze Welt jebut haft. Hee haft daut aula erschaufen un hee feeld soo, ekj sie mea wieet aus daut. Wan du daut noch nich ea erkjant hast, woo väl wieet du best, dan, un hast veleicht nich mol Gott aunjenomen fa waut hee jedonen haft. Hee haft aul diene Sind betolt. De Sind sent nich mea jäajen die. Nu brukst du bloos am aunnämen. Dan best du sien Kjint. Dan best du jerat. Dan best du seelich. Dan sajcht hee, hee sajcht en Johanes, ekj sie jekomen toom Läwen jäwen un een bätret Läwen well ekj junt jäwen. Un wan du noch nich Gott aunjenomen hast, wan du daut noch nich ea erkjant hast, woo väl wieet du bie am best, dan bäd, dan froag, roop Gott aun. En Reema 10, Varsch 9, doa sajcht daut, wan du met daut Mul Jesus aus Har bekjanst un jleefst, daut Gott am vom Doot opperwakjt haft, woascht du seelich. Aulsoo, dan bäd Jesus aun un nemm am aun un saj, du west siene Leew erfoaren, dan woascht du seelich woaren. Un dan woascht du seenen, woo väl wieet du best. Du best daut wieet. Väl von ons doonen Dinja, weeten emma nich, nä, sie ekj daut wieet, wan wie waut wellen kjeepen, sie ekj daut wieet? Jo, du best daut wieet. Gott leeft die soo sea, un hee sajcht, du best daut wieet.